Валит ЕГЭ дон кечам бинеш, так, капремонт дон, строительство школ дон, вот, обычно ещё дон, А вай сиренный весер, цо зире мелнишен. Дерес, ол дедик Рамзан Ахматович, кхушара вахит сал хилчул таджим и подготовка к ЕГЭ более усилить еш болх беш ду тхо. По данным Министерства просвещения Российской Федерации, Хажводовича, Министерства образования и науки, уггар хьалха адеш тол на восстановление системы образования кхушара за 25-й год лакхара мах хадийна, Москва, Московская область, ведущий регионашкахь. Ва шайн отчёт телар, шайн хӀума даар, иштта хьакъ ягар образованиехь чохь хилш. Материально-техническа баз, кхидерг, кхидерг оларна уггар хьалха хьуна баркалла дош, лакхара мах хадийна хӀума ду. Рособрнадзоро уже чохь беш болчу белха мах хадош, вайна кхушара бийна дагӀа мел иштта кечам бадийла делла. Оха кхушара школехь чохь доцург хӀор районехь площадкаш йина по подготовке к ЕГЭ. Каждый районехь. А дополнительно суббота, воскресенье хӀор кӀирнахь, тӀаккха шен районехь дика цӀетеш стаг валахь, лаьрриш балха кар йохуш валахь, лучшие специалисты подключить бина, даже вузашкара специалисты подключить бина, хӀор суббота, воскресенье по всем предметам, особенно физика, химия, биология, информатика. Цуьнан бала болийна кечам бу, хӀунда аьлча кхушара вай ЕГЭ яла цхьайтталгӀа классехь кеш луш ву ворхӀ эзар ах эзар стаг. Так, вай даима девятый классехь берш уьш алсам хуло я. Ах, иш тай шийтта эзар ах эзар кхушара девятый классехь экзамен яла йиш ю. Вай кхушара беш болчу кечаме хьаьжча, тхо дог теш ду. Цхьана регионехь ца йинарг с конца 25-го года кхо деношкахь пробный ЕГЭ. ЕГЭ 11 еша ва эца тестировать деша, в результате нисъярча. Эста ах вик штурм замхма. ЕГЭ сдать еш йолу пункты приёма экзамена оха замхма. Всегда даима йоккха адамийн ресурс, так, компьютерный ресурс оьшу. Ӏаьрба ноутбук эца, эца, и цо гергарчу деношкахь. Сан масана дай ли лукъ, астана кхушара год развития горных территорий и малого среднего предпринимательства кхайкхийна дела, горный районашна с конца 25-го года и начале 26-го года уггар хьалха вай региональный общественный фонд Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу фондо Азу Хобл Дольцин. Цуна остал деш вай дика харжаш йина цигахь фондехь догнаш тахь кан хилдал зийна шти. Вай в основном зерхалык Нажин-Юртовский район, эцахь цхьа школа, цхьа садик, кхин а махтарик дӀаяьлла вай, из тая ишмегарёшьяца. Цигахь болчу школин берашна кхечу школашка бабиш распределение шохма, егинал Гудермесский район, Грозненский район, Алхан-Юртара школа. Так, ГӀали чурдо, лакха Висаитовский район, аял интернат, эчваха. Хину и лат вахта айна, эця, тажим талхаршту, иш, ва правительство, МЧС и беш болчу балхашна, оха хилди, что ких швата дина, информация Рамзан Ахматович цяци чуела. Так, в плане капитального ремонта и строительства, вай дӀаюьйлина керла яр школа, яр садик яр, итт школан капремонт йийр ю вай, кхушара дагӀа мел, та школан капремонт, ялх детский садикан капремонт йийр ю шу, так, отдельно цхьа поручение сия, вай из, вай керла район, Путинский районехь, адык, эцадык, а халдах элдейла, вот в 27-м году яр, вообще, да, хьан цӀарцӀох обращение Москваца, Минпросвещениеца инц балция, хӀара йоккха школа ю яр на 1224 мест, чохь бассейн массо мадош. ХӀара кхушара яккхан ерю Альберт класса. Мси йолу садика кхушара ерю шу. Так, кхи цхьа школа, кхи цхьа садик, так, ва Минстрою Муслим Арьеш. Иза йолийна болх беш бу юкъахь, церан дагӀа мел, церан объект чу ерю шу. В плане улучшения образовательных показателей, а хорблаха, хӀара апрель бутт чекхболуш 11-й класс дӀатаман дуьйш ту берашна ЕГЭ. Тхо цхьацца пробный срез йина, царех минимальный балл ЕГЭ-н шиъ хаьржина предметана, цо йоккхушйолахь, ЕГЭ-н допустить веш, цо в конце апреля цунна яккхалуш яцахь, тӀаккха и допуск ца луш, что кхечу регионашкахь санна и болх бан дагахь ду. В части обеспечения учителями в республике молодой учитель болуш уже 52% хьалаелла, Рамзан Ахматович, до 35 лет полных болуш. Проект чурина, и керла молодой веана учитель школехь сурвацарте с сентября цунна по 15-20 тысяч доплачивать еш к зарплате, церан кхо шо стаж кхаччалц. Бешмек дон, он бабут, хал бабут, учитель дон, зарплата дечи дон, бала дон, дирш вайрада довен гордоч няйоч дон, школа йошна дон, беш школа лирш дочна ириш бала бой сарацки бала айо да белаш бед аша профессия выбрать йина дон, цоши профессия дон, дядавой сан барта галбин шоба дагоча патриот асис дон, эрен дон, хани назор требованеш дон, жёсткий подоезд республик дон, масала, хазал ещё твел ещё массо аво дон, направленеш дон, первый месташка хьала ещё. Дерес Рамзан баш. Республикин историн предмет школашкахь дӀаяла ярхун духу шерш иштта дахар келдинга разработать ел адефен бедер ферштер так на федеральном уровне в пятом, шестом, седьмом классе Рамзан Ахматович учебникаш. Вай хьан учебникаш йина девлла, хьуна, и кхо учебник мел волчо йоьшуш, цуьнан вай къоман историх лаьцна дукха хӀумаш хуур долуш, карадерзор долуш бохуш бу. Ага, жоп а хӀун бабу, виш бабу, те кыш дош ордон лица байтадон, иша рета байтадон, див бобу, лере сонда, да бет. Амин, дерес алеме пача.